Ma'asyiral muslimin yang kami muliakan dan kami ta'zimi, wabil khusus sahibul wilayah, alena tomalebbita Bapak Kepala Desa Betau Riase, beserta seluruh pejabat desa dan BPD yang sempat hadir, yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Ibu dan seluruh jajaran pengurus BKMT Kecamatan Pituriawa. Sini ternyata pengurus BKMT ada laki-laki. Iya. Sidrap, alhamdulillah, Kabupaten Pinrang itu sudah ada. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu yang baru saja tadi dilantik. Mudah-mudahan dengan disaksikannya oleh beberapa jamaah, itu menjadi doa yang mustajabah, sehingga bisa mengabdi bukan hanya dalam sisi agama, tapi juga untuk bangsa dan negara. Itu yang paling pokok. Tapi jangan sampai mengurus BKMT tapi lupa suami. Wah, itu fatal itu. Jadi, di sini juga hadir sahabat-sahabat saya dari Nahdlatul Ulama dan semua tokoh masyarakat, sininna tomatoa malebbiku maneng yang hadir. Sitongenna koto melo mabbicara agama, rahmat Allah dalam Islam, terkhusus kita umatnya Nabitta, itu sungguh besar. Jadi, iya koto mema bicara pammase, de nagaga umma maladda iya masei okko Puang Allah Ta'ala, dan diistimewakan oleh Allah ibanding umma'na nabi-nabi maddioloe, kecuali umma'na le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maupaki idi tau Betau Riase'e, karena hari ini sebenarnya kita bersilaturahmi, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala dalam pertemuan yang tempatnya insya Allah berkah. Walaupun masigi tadi nama kanja raki belana, tapi insya Allah mudah-mudahan nanti pengurus. Namo de nabongkar masigi e, Pak, itu sebenarnya bisa diakali. Kita tarik ke sini, baru ke sudut sana. Jadi ditutup, itu bagus. Masa mega mo masigi makoro, Pak. Aku meki bongkar mega ladda ongkosona. Iya. Onronna pabbarakka Puang Allah Ta'ala dengan pertemuan yang insya Allah mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Addeppungetta iye makkeda Nabitta, iya ko genna ipatappulo ummaku sipulung naillau doang, pasti engka itarima paddoangenna, karena salah satu pasti ada waliullah. Makanya upake guna wettu de nametta. Pas jam 1. Jadi apalagi ye wettu tinro. Dua tu tau marajjingi caramai, tau cakkarudui siba tau maliwasangi. Iya. Ini waktu tidur. Sitongenna agamata, engka tu wettu-wettu napitte. Iyanaro wettu-wettu napitte i Puang Allah Ta'ala makanja, yaitu makanja yonroi. Jadi aja takkada selama 1 tahun, 12 bulan, kemudian 30 hari dalam 1 bulan, kemudian ada 7 hari dalam setiap minggu, dan 24 jam dalam setiap hari, sehari semalam, itu pada-pada? Tidak. Akorangnge lagi manessa 114 surah, 30 juz, itu ada yang diistimewakan ayat tertentu dibanding dengan ayat yang lain. Engka naistimewakan surah tertentu dibanding dengan surah yang lain. Makanya ada ulama itu napassiddiwi. Makanya ditulis dengan Majmu' Syarif. Napassiddi surah-surah yang istimewa, yang dibutuhkan memang 24 jam. Walaupun namui baca maneng Korangnge makanja, tapi dena iya manenna tauwe mulle baca manengngi. Maka dipilihlah ayat-ayat pilihan. Kega surah-surah pilihan. Suratul Fatihah. Itu Ummul Kitab. Katto dibaca moko to massempajang. Yang kedua surah Yasin, itu qulubul Quran, jantunna Quran. Engka tau panrita pole Yaman, Hadramaut, namanya Syekh Hariri. Iya tauwe, iya ko akkaleng medis, de namungkin tuo. Apa de nigaga jantunna. Itu dicopot jantungnya. Jadi, ileggani jantunna, tapi tuo mopi. E, kene oto, makkeda de nigaga masinana, tapi marru mopi. Namakiro. Itu Syekh Hariri. Dan itu nyata. Dokter itu tidak bisa berbicara apa-apa. De nisseng mabbicara, makkeda pekko carana nangka tau de nigaga jantunna natuo mopa. Masih jalan ke sini, kemari, berdakwah. Kami ucapkan selamat datang kepada Ain Al-Fadil, sahabat saya, Ketua MWCNU, Ustaz Muhammad Tam. Harus duduk di sini. Nanti dia gantikan saya ceramah. Jadi, itanaiwi makkeda pekko carana, amalan aga napigau iya tauwe, de nigaga jantunna natuo mopa. Beliau jawabannya singkat. Saya menggunakan jantung Al-Quran. Jantunna Quran upake. Akkasiratu nabaca surah Yasin lalenna siesso sibenni. Tullega? Hah? De tullei? Ada resepnya itu, Bu. Namanya surah Yasin bisa dibaca 40 kali, hanya sekali membaca. Tapi dia bapak gurunya. Iya. Makanya ko engka tau makkeda untuk hajat, bacakan Yasin 41 kali. Tembus itu. Ada beberapa surah itu yang diulang. Tapi aja nde' taguru ya. Bahaya ko tau biasa male. Pakai guna untuk hal yang lain. Itu surah pilihan. Kemudian engka ayat pilihan. Kega, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Tapalai, Bu. Jadi tapalai Suratul Kahfi 10 ayat pertama. Ayat siddi lettu ayat 10. Supaya de nakennaki pitenana Dajjal. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Cappa'na Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Tapalatu yero, Bu, tabacai ko mangaribi supaya de naganggu ki jing lettu subuh. De nakennaki ko engka tau makkiring sante, itu tidak akan masuk. Itu terjaga. Rumah keluarga itu dijaga. Jadi dua ayat terakhir cappa'na Suratul Baqarah, amana Rasul. Ya. Kemudian dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, laqad ja'akum, disebut ayat Al-Husni, tapalatu yero. Tabaca wekkapitu ko mangaribi, wekkapitu ko subuh. Nomor siddi de tangkalinga kareba maja. Ya ko engka tau me palettukangi kareba sala, dia tidak akan sampai. Nallupai te ko siolongi. Kemudian de nakennaki pitenana lino. Fitnah dunia itu tidak akan kena. Kemudian tidak akan meninggal orang yang masih bisa membaca ayat itu sampai maghrib. Ya, ko nabaca ko subuh, de namate tu nadapi mangaribi. Ya, ko mangaribi nabaca, de namate tu nadapi subuh. Itu dijamin, itu dalam tafsir As-Sawi. Makkeda pekkoni ko me mate, Ustaz, nallupai bacai. Iya. Kemudian yang ketiga, itu akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan minum di telaga Rasulullah. Ya, engka tu talagana Nabitta riaseng Talaga Kausar. Yo kui di tau linoe makkadaki waena Kal Kausar. Sebenarnya Talaga Kausar itu tidak pernah kering. Cuma yang kita di dunia itu yo kui kadang itu bisa jadi obat. Nanti di akhirat itu ada khusus, tidak akan kering. Dan orang yang minum satu teguk saja, itu tidak akan haus. Makkeda Talaga Kausar. Apa iya tu bubungnge maddupa-dupa. Ada sumur Samsam, ada sumur yang anu, ada sumur Gars. Kalau sumur Samsam kan kita sudah tahu. Kalau sumur Gars itu air tempat pemandian Nabi. Jadi iyaro Nabitta sebelum mate mappaseng, makkeda, "Iya ko mateka matu, iyaro wae mupake dioka airnya sumur Gars." Jadi iyaro wae siabelang onronna Nabitta. Itu orang jalan ambil itu air. Nappa iyaro idiowangngi Nabitta. Tapi itu anehnya, itu mukjizatnya Rasulullah. Wae diona Nabitta de nalokko tanah. Itu tidak jatuh ke tanah, tapi itu berputar lari naik ke langit. Jadi napurai boloran Nabitta lari menre. Nanti hujan pertama di hari Jumat itu turunlah semua. Itu sekali hujan seluruh dunia. Nah, kenro-kenro itappa wae diona Nabitta, di situ akan dibangun satu masjid. Jadi, iya tu masigi e tania onto sembarang. Itu wae diona Nabitta pura tetti okko tu yappa yonroi mabbangung masigi. Engka mupa sambunganna, tapi de usambung. Saya ndak sampai di situ pembahasannya. Makanya, ko engka dalle talao Mekah melaksanakan ibadah umrah atau haji, kalau tiba di Madinah, bisa dikasih tahu pembimbing, minta kesempatan ke sumur Gars. Talai waena, iya ko engka keluarga mate, tapasicampurui cedde tapake diowangngi, illauwi barakka. Yo, air mandi Rasulullah. Yo, komidi polewe sabarani. Banyak manfaatnya itu, Bu, tapi saya tidak buka semua. Nanti sanroe. Nah, itu banyak orang ambil itu, orang tidak tahu bahwa itu air mandinya Nabi. Saya tidak tahu, selalu berdoa. Oh, mudah-mudahan saya bisa dapat air mandinya Rasulullah. Saya selalu berdoa. Saya mengatakan, orang mengatakan, "Ah, iko de mulao Makkah, de mulao Madinah, de mulolongeng." Ternyata saya dipertemukan oleh Allah seseorang yang bisa kasih. Wae diona Nabitta tu luar biasa, Pak. Itu sih artinya air yang sumur dipakai memandikan Rasul itu ada. Kemudian, ayat-ayat tertentu ini ya. Ah, iya ko to mabbicara keistimewaan. Makkada okkui lalenna agamae ro, engka ayat, engka surah naistimewakan. Esso, uleng, engka to. Uleng engka. Uleng aga? Empat bulan haram. Itu kan istimewa, Pak. Kemudian, engka to esso, walayalin asyr, 10 hari itu. 10 hari pertama bulan Muharram, disebut mulai 1 sampai 10, makanya kan Asyura. Kemudian 10 hari pertama bulan Zulhijjah, itu juga istimewa. Kemudian 10 hari terakhir bulan Ramadan, itu Lailatul Qadar kan di situ. Itu istimewa itu. Iya, ko tau nisseng iya tu, napake guna tongeng iya tu. Dalam satu tahun, lalenna sitaungnge, kairona dalam 4 bulan. Lalenna sitaungnge engka enneng wenni. Nah, ini kalau bagian tarekat ini sudah masuk. Ada 6 malam. Nomoro siddi malam 1 Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari Arafah. Yang keempat, malam 10 Zulhijjah, itu malam Lebaran Idul Adha. Yang kelima, malam 1 Syawal, itu malam Idul Fitri. Kemudian, setiap malam Jumat, setiap pekannya. Itu 6 malam. Iya ko tullei, aja tatinro. Mappammulai labu matanna essoe gangka subuh. Beribadah semalam suntuk. Kalau ada yang tarekat di sini, di Khalwatiyah, baik itu Samman maupun Yusufiyah, Saktari, Ahlaki, itu sering diamalkan orang. Dena tinro ko tu ennengnge wenni. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura itu. Rijai. Aga nasang? Iya ko engka tau dena tinro ko ennengnge wenni. Hanya mencari keberkahan di hadapan Allah. Mangaji ga, massikkiri ga, massempajang sunna ga, tafakkoro ga. Yang penting tidak tidur. Maka iya ko mate iya tu tauwe, pasti hilang jasadnya di kubur. Iya napalenna ite ko calori eta detoni. Dan itulah yang diamalkan Gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum al-maghfurlah, sehingga jasadnya itu hilang di kubur. Jadi itu dirahasiakan para ulama. Tapi saya tidak rahasiakan, saya buka. Cuma marejjing ustaz napigau, apa wenni leppang melo makkatoba pasti mabbuka apa dia nanti. Kan begitu. Hanya rata-rata ulama sepuh itu tidak keluar lagi khutbah. Karena ini yang dikejar. Itu khususnya. Jadi penting. Jadi itu ilmunya para tarekat itu, tarekat. Kemudian itu 6 malam. Malam 1 Rajab. Magi na istimewa wenni siddi Rajab? Itu sejarahnya, nasaba nurnya Nuru Muhammad itu dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah, ibunya. Makanya istimewa malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban, ipattentui takdir sampai satu tahun ke depan. Cuma sebenarnya kan begini, kan engka tu napattentu Puang Allah Ta'ala, kayak ini kan sudah masuk Safar ya. Ya? Iya. Nanti setelah ini masuk Rabiul Awal. Iyana ulengnge, kan hari Jumat kemarin. Itu sudah masuk satu. Makanya di kitab I'anatut Thalibin itu kita diminta berdoa. Nasaba iyana uleng rajae, uleng onronna Puang Allah Ta'ala napaturung abalae gangka sitaung mangolo. Nah, jadi iyana ulengnge, kega wettu? Rabu terakhir di bulan Safar. Esso Araba paccappurenna matu. Bulan Safar. Iyanatu nakkeda tauwe cappu Araba. Makkedai Jawae Rabu Wekasan. Pahang ya? Orang Jawa makkedai Rabu Wekasan. Iya kui di Ogie makkedaki cappu Araba. Iyanaro esso cappu Araba ero makanja aja tolai. Aja tappabotting okkoro. Aja ta magai istilahnya de niola. Tannia essoe maja. Cuma Allah takdirkan pada Rabu terakhir itu 320.000 bala diturunkan dari langit ke langit-langit dunia. Jadi aja takkeda maja essoe, Ustaz. De, tannia essoe maja. Cuma ditakdirkan hari itu turun bala. Untuk berlaku sitaung. Pada ko engka laleng okko, engka to ko sibalie. Makkeda iya tu okko wattanna masigi e maja iya tu lalengnge magai. Engka sumi mana lolo ko rumah sakit. Iya timoranna masigi e de gaga. Jadi makkeda ero timoranna masigi e mola makanja. Iya tu wattanna bahaya. Tannia lalengnge maja, cuma kebetulan mi engka asu patok-tok. Sama ini tadi, tannia esso terakhirna bulan Safar hari Rabunya jelek, tapi kebetulan hari itu ditakdirkan Allah diturunkan bala dari langit. Tapahang ya? Pa mega tu tau salah paham, nasang essoe maja, de napahang. Pisahkan. Cuma kesalahatta idi Ogi e sesa, sininna cappu Araba e maja maneng. Muharram, cappu Araba maja toi. Pokoknya satu tahun, padahal ciceng mi sitaung. Hanya Rabu terakhir di bulan Safar. Tapahang ya? Ini makanya saya harus luruskan supaya de nasalah paham tauwe. Jadi makkeda pe ko Zulhijjah Ustaz, Rabu terakhir Zulhijjah, tidak masalah karena hanya di bulan Safar. Kemudian ini kan penentuan waktu itu banyak. Nisfu Sya'ban ditentukan takdir. Malam 9 Zulhijjah, malam hari Arafah. Makanya kan kita melakukan apa? Di situ pertobatan. Ukuni rumah sempajang sunna tobat. Iya ko nisfu Sya'ban, di situ kita tolak bala. Iya ko 9 Zulhijjah, di situ kita minta tobat, minta ampun. Karena di situ diterima. Makanya orang yang puasa itu kan dihitung 1 tahun itu. 10 Zulhijjah itu malam kemenangan. Makanya malaikat pintu langit itu terbuka. Magi pa nitarima doangnge, sebab pintu langit terbuka. Jadi iya ko engka gaga meloi tillau itu tembus itu. Nasaba de' natutu pintu langi'na Puang Allah Ta'ala. Dia buka itu satu malam penuh. Iya ko engka gaga meloi tillau, tillau memanni okko. Makkeda, de' apa nirulle tu Ustaz. Iya ko de' tullei, engka minggu-minggu, iyanatu naro esso Juma'e. Carana, ini penting saya luruskan. Banyak orang ndak paham. Iya ko Juma'i, assidekkaki dua rupa. Dua rupa passidekka. Jadi passidekka dui, passidekka anre. Dua macam. Jadi aja na anre bawang. Jadi passidekka dui, sibawa passidekka anre. Iyanaro riaseng baraka Jumat. Jadi, iyako Juma'i, assidekkaki dua begitu. Iyako ciddi mitu de', beda itu. Jadi, assidekkaki anre, assidekka tokki dui. Jadi, weddingngi tapanre tauwe, assumba tokki ko masigi'e. Namo de' namega. Tapi purapi majjuma tauwe, tarewe lao bolata, assempajang sunna'ki dua rakang. Selesai sholat sunnah hajat, nappaki istighfar, nappa massalawa, nappa millau doang. Makkedai Nabitta, doanya pasti mustajabah. Kebanyakan idi masumba bammi, nappa millau doang. Atau mappanre bawammi. Itu dalam kitab Ianatut Thalibin itu menyuruh dua. Jadi satu mappanre, yang kedua sedekah uang. Makanya bersedekah dengan dua macam. Aja nasirupa. Jadi, tapahanni kae to? Mo de' namega, Bu, melliki beppa 10, nappa tassidekka. Massidekka tokki dui. Itu kuncinya. Nappaki rewaki, aja tokko masigi millau doang. Rewaki lao bolata, okkopi bolata massempajang sunna, istighfar jolo nappa massalawa, nappa millau doang. Rasulullah menjanjikan itu, pasti doanya mustajab. Itu yang mudah. Makanya disebut barakah Jumat. Iya ko tennia iyaro tapake, de' toga cale okko di. Engka. Itu Rasulullah dalam hadis riwayat begini. Kan kisahnya ya, hadis saya. Engka tau lebih ni 10 taung purana mabbaine, na degaga anakna. Itu ndak ada keturunannya. Sehingga dia minta nasihat kepada Rasulullah. Millaui petunjuk ko Nabitta. Dan Nabi kasih. Kadai Nabitta, sappa ko pitu tau kasiasi oko kampongmu. Sidakkaiwi ko esso Juma'i. Nappa na musuro millau doangekko iyaro tau kasiasi pitue pura musidakkai. Nasaba iya ko iya tu tau pitue millau doang, 40 orang alim itu dikalahkan doa. Iyanatu nakkeda tau panritae, pitu tau kasiasi musidakkai ko Juma'i musuro millau doangekko, itu mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iya ko engka cale, iyanaro tapake. Kan begitu. Mega tu tau makkeda, "Wah, massogo tu Pak Ustaz." Oh, tidak. Itu bukan sogo. Agama yang menyuruh. Iyami ko makkedaki, engka sembakoe, tamaka tu mancaji cale, nomoro seko, nomoro kutoddo imatu. Ah, itu beda. Aga pe ipau, tabawangi dui atau tabawangi sembako, tidak masalah. Tabawangi aja nagaga gambarana. Nappa tapodang, makkeda millau tulunga, engka hajatku. Maeloka maju mancaji cale. Millau tulunga, pillau doangengnga. Itu aja. Itu perintah agama. Bukan sogo. Iyami nasogo nako makkeda nomoro eppa tu partai akko, iya sakko, cobolosu matu. Itu jadi masalah. Itu harus diluruskan. Karena kadangkala mega tau pa nangka mabere nasenni sogo. Itu jadi masalah. Kemudian, ini penentuan. Tapi makkeda de yulle maneng tu, Ustaz, karena mungkin kesibukan apa, kita ambil yang paling sederhana. Engka eppa wettu istimewa. Nomoro siddi wettu istimewa itu melo tama mangaribi. Iya ko macella ni matanna essoe melo labu sekitar 7 menne, tapappisaui jama-jama linota. Pappisaui. Iya ko engka gaga makkeda depa naselesai, tapappisaui jolo. 7 menne melo natabu matanna esso. Sikanja-kanjana ko tullei baca empat surah. Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya pai surah tabaca. Iya ko sempa moki baca iya tu nalabu matanna essoe, aga jancina. Iya tu dalle'na tauwe, dalle' linona. Pada wae bosie tu. De' nappattu. Bettuangenna de'pa nacappu iya tu nappunnaiye nengka sipole. Iyako meki yale dalle pada wae bosi, amalkan itu. Sebelum labu matanna essoe, baca empat surah. Wallaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Engka ga pabbalu-balu okkoe? Omega. Amalkan itu. Sitongenna nabitta, kan itu si iyasa tandu setan. Nasuroki tu nabitta, semua anak-anak itu dikasih masuk. Jadi suruh tama bola aja na berkeliaran. Pakko tu na maderi naganggu jin. Menre i bola, maderi de' me matinro matanna, karena itu jin mengikuti. Itu ampai ko melabu matanna essoe, kita sebenarnya tidak boleh keluar. Cuma idi anak-anak ta ko melabu matanna essoe, massu manengi masselfie. Samse gare. Setan. Itu kan tidak boleh. Ah, kemudian sebelum maghrib onna, waktu yang kedua, pallawangenna mangaribi sibawa isya. Itu istimewa juga. De' na malampe ya tu, Pak. Cede. Kemudian melo tama subuh. Yang keempat, sesudah subuh sampai waktu isra, suruk. Jaji eppa wettu aja talalai okoro. Iyako tulle moi jagaiwi iyatu massikiri maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, aja tamaselang. Mappammulai harta dunia, jaminan ketenangan hidup, wija-wija najami Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Iyanatu nangka pasanna tomatoatta riolo, pole ko mati nabitta. Cuma napabbicara ogimi, makkeda aja musalai masigi e ko pusamoko. Apa de tu mulle lolongang i decenna lino. Kega saja musalai masigi e ko pusamoko, ya ko depa napita tanae aja massu pole masigi. Masieppi napa ko massu, malomo maneng agaga murusu. Yopo idi depa nano passampajang subuh lupa ni. Sehingga malollo maneng agaga yurusu e. Ada? Ini penting, sampaikan. Magai, okomi kuncina, Pak. Menjelang masuknya waktu maghrib. Itu kan malaikat turun. Makanya manu itu menre macet. De tu namelo manu'e nalabui matesso nappa menre. Makanya itu Rasulullah kan mengatakan, "Iya ko moni manu laiye, illau dokko, karena sesungguhnya dia melihat malaikat." Kega wettu noni manu laiye, tette 12 benni atau setengah satu pasti moni. Itu sepertiga malam, noni malaikat. Menjelang subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Malaikat penjaga siang turun lagi. Moni situ manu lai. Makanya tu manu e de tu nasembarang. Tania manu birang, manu lai. Ya ko manu birang kan makotok mi de noni. Manu laiye ini. Kecuali asu, ya ko asu makkeda nabitta, ya ko menggonggongi asue minta perlindungan karena sesungguhnya dia melihat setan. Ya, nengka tau lalo nabukai asu setangngi. Aja tatersinggung. Nah. Kemudian, kako miro kuncinna, makanya paona wettu, tajagai ro bua. Melo labu matanna soe, iya kongka anana de nabaca yappa, ko melabu matanna soe, wallaili mi sibawa syams. Itu diberikan kecerdasan dari segala arah. Kongka anak tama sekolah, iya na dua sura nabaca. Iya ko melo iya le dalle, pagenna iya pa. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Pallawangenna mangribi isyae, itu waktu awwabin namanya. Iya ko de to gaga aktivitas sidi, makanja lani tipake massikiri oko tu. Tapi sitonganna dua wettu yonroi massikiri, dua wettu yonroi massempajang. Kega? Wettu yonroi massikiri, melo labu matanna soe gangka mangaribi. Wettu yonroi massempajang, pallawangenna mangaribi isyae. Sempajang, sebangka sempajang sunna, ko tiasa sempajang sunna awwabin. Anna rakanna sempajang sunna, tapi nilainna pada ko 12 taung massempajang sunna. Itu awwabin. Ko de to gaga tajama ko pallawanganna mangaribi isyae, tapura massempajang mangaribi, akkadeki massempajang sunna. Anna rakan, dua rakaat cidi beri sallam. Penguppuna sembarang. Sembarang. Bisa kul ya ayyuhal kafirun, bisa alam nasra, bisa kul huwallahu, bisa inna ataina. Silakan saja. Walaupun nanti ada yang menetapkan, kalau saya ndak usah. Iya nama gampangnya talah. Jadi 6 rakaat na tak 2 rakaat cidi bere selleng. Asanna sempajang sunnah awwabin. Makkeda Nabitta, siapa yang melaksanakan 6 rakaat sholat di waktu ini, maka sama nilainya di hadapan Allah. Dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya 50 tahun. Iyanaro yaseng umur maponco tapi mabbarakka. Pak, kuantitasnya bukan main. Ko siulangngi tajama, berarti 30. 30 kali 12 tahun. Ya, ko 10 sono berarti 120, berarti 30, berarti 360 tahun. Jadi siulang mi tuo, tapi tak catat yo ko kita catatan amal tak 360 na tahun massempajang sunna. Ina tu ampai apa? Makkeda ko de tulle jamai siminggu. Namo cicang mi siminggu. Ko de tulle jamai sosso to? Cicang na siminggu. Iyana makkeda, jumana bawang. Iyanaro. Iya ko de tokko sempa Juma Sattu, makkeda de ulle jamai minggu-minggu. Cicang na siulang. Na tanggala siddi. Ya masih. Ko de tullei, cicana na sitaung. Iya tona ko ramalangi. Iya, bisa. Tapi iya ko amalan, Pak, mesti purai tapi gau namo cica miko ya. Iya ko de tulle jamai saumur hidup, yang penting purai cica tajama saumur hidup. Engka tappanganrong-anrong okki olona Nabitta makkeda pura mujama cica ya Rasulullah. Itu. Kemudian, inaro mpayaseng awwabina, apa tau rewa, pura makkareso sia esso linona minaurusu, yasani tau rewa, apa okkiro rewa, makkasiwi lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya idi tau pura wettu tamalolo de na makanja sempajatta koni tapi gau sempajatta. Makajaki supaya menutupi kekurangan-kekurangan kita. Begitu. Iya ko meki mangaji boleh, meki massikiri wedding, tapi sempajang sunna makanja ladang ko. Imu yolona subuh, wabil ashari hum yastaghfirun. Depa na subuh yaroa, waktu sahara asenna. Onronna te manre subuh, 15 menit melona tama subuh. Ina tiasa waktu sahara. Okko tu waktu makanja ladang, nasaba Puang Allah Ta'ala milauki, milau toba. Iyanatu naibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Tapalamo? Tatanai Ustaz Google. Tanai Ustaz Google, ah. Jadi, ko rewaki matu lao bolata, ko de tissengi bane HP, tatanai anatta. Makkeda bukkarengnga Google, oki oko tu Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Tak buka tu, alai gambarana. Jadi ambil picture. Ketik picture di situ di atasnya itu. Ketumai, ketumai. Ketik picture. Muba tu gambarana. Napa tasuro download kangi. Magai, iya ko iya tu ibaca bu, makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta napodangi. Apa kami loi Nabitta? Ko tajamingeng ummaku. Aja umpapada umma riolo batemu jamingi. Alemi tu jaminan khusus. Makkedai Puang Allah Ta'ala, purani ujamin dengan pammase. Maka Nabitta de, kasih jaminan dengan doa, ya Allah. Makanya Allah kasih. Iya Muhammad, walengi. Suroi ummamu Muhammad baca, akkacicangi iya kossoye, akkacica kuwenni. Iya ko nabaca mui cica kosso iya paddoangengnge, namate iya tu esso iya pajjamingi manessa kui suruga. Iya ko nabacai kuwenni cica namate tu wenni Muhammad, manessa iya jamingakko, ukui lalenna suruga mono. Itulah doa yang membuat iblis menangis, kata Nabi, sampai matanya bengkak. De nengka nasesekali bellisi terri sampai matanya bengkak kecuali itu Sayyidul Istighfar. Iyanatu ampai makkedaka, macilaka tongengi ko de tapalai. Cilaka tongeng. Tapalai ya.